މިދަންފަޅީގަ ދެން ވާހަކަ ދައްކާނީ ޖަމާލުއްދީން ސްކޫލުގެ ދަރިވަރު އަޙްމަދު މާއިން ނާޒިމް. މާއިންއަށް ގުރުއަތު ލިބިފައިވާ މައުލޫއަކީ މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު، މި މައުލޫ. ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. އެންމެހާ ޙަމްދު ސަނާ ޙައްޤުވެގެން ވަނީ ގަދަ ކީރިތިވަންތަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ މި އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަށް. އަދި މި ޞަލަވާތާ ސަލާމުގަ އެކަލޭގެފާނުގެ އިތުރު އާލުންނާއި މިތުރު ޞަޙާބީން ޝާމިލް ކުރަން. ދިވެހި ބަހުގެ އެކަޑަމީގެ އިސްވެރިން، އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން އަދި ވަޑައިން ތިއްބެވި އެންމެހާ އިއްޒަތްތެރިން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރި މިކަމުގެ އުފަލުގަ ވާއިރު، އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލަންޖެހޭ ވަރަށް ގިނަގުނަ ކަންތައްތަކެއް އެބަ ހުރި. އަޅުގަނޑުމެން މި މިނިވަންކަން ދިފާއުކޮށްފައިވަނީ ކިހިނެއްކަމާ، އަޅުގަނޑުމެން މިނިވަންކަން ހޯދުމަށްޓަކާ ކޮށްފައިވާ ގުރުބާނީތައް ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތަށް ވަދެގެން ދޭ. އަދި އަޅުގަނޑުގެ ހިޔާލާ ފިކުރާ ވަރަށް ބޮޑަށް މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުމުން ގުޅި ލާމެހިފައިވޭ. އެހެންކަމުން މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަން ޖެހިފައިވާ މައުލޫއަކީ މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު، މި މައުލޫއަށް. އާދެ، މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ވަންނަ އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކީ، އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަން ދިފާއުކުރުމަށްޓަކާ ދިވެހި ގައުމީ ބަތަލުން ކުރައްވާފައިވާ ގުރުބާނީތައް. އާދެ، މުޙައްމަދު ތަކުރުފާނު އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ގައުމަށް ނަޞްރު ހޯދާދެއްވީ ކީއްވެތޯ؟ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަން ދިފާއުކުރުމަށްޓަކާ. ދޮންބަންޑާރަ އަލި ރަސްގެފާނު އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމަށް ފިއްލެވުމެއްނެތި ޝަހީދުވީ ކީއްވެތޯ؟ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދީނުގަ ޝަހީދުންގެ ދަރަޖަ އެ ބޭފުޅަށް އެނގެން ދާތީވެ. މީގެން ކޮންމެ ބަތަލަކީ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމުގެ މިނިވަންކަން ދިފާއުކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގިނަގުނަ ގުރުބާނީތަކެއް ވެފައިވާ ބަތަލުން، އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަން ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކާ މަސައްކަތް ކުރައްވާފައިވާ ހިތްވަރުގަދަ ބޭފުޅުން. އެހެންކަމުން މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ވަންނަ ފުރަތަމަ ކަމަކީ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމީ ބަތަލުން ކުރައްވާފައިވާ ގުރުބާނީތައް. އާދެ، މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ވަންނަ އަނެއް ކަމަކީ އެއީ މިކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން މިހާ އުފަލުގަ ވާއިރު، މިކަމަށް ނަފްރަތު ކުރާ ބައެއް އުޅެފާނެތީވެ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުމުން އަޅުގަނޑުމެން މި އުޅެނީ ވަރަށް އުފަލާ މަޖަލުގަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމުގެ ތެރޭގަ ވަރަށް ގިނަގުނަ ހަރަކާތްތަކެއް ވެސް ބާއްވާފަ. ނަމަވެސް، މިކަމުގެ ސަބަބުން ބޭރު ގައުމު މީހުންތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަމަށް ދަހިވެތިފަ ތިބިދާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަން ފޭރިގަތުމަށްޓަކާ ދަހިވެތިފަ ތިބެދާނެ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ މިކަހަލަ ކަންކަމަށް ވިސްނަން، އަޅުގަނޑުމެން މިކަހަލަ ކަންކަމަށް ފިކުރު ކުރަން، މިކަހަލަ ކަންކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިފާއު ކުރުމަށްޓަކާ ކުރަންޖެހޭ ކަންތައްތަކެއް ވެސް އެބަ ހުރި. އެހެންކަމުން މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ވަދެގެންދާ އަނެއް ކަމަކީ އެއީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަމަށް، މިކަހަލަ މިނިވަންކަމެއް ލިބިފަ ހުރުމުގެ ސަބަބުން މިކަމަށް ދަހިވެތިވެފަ ތިބޭ ބައެއް ތިބެދާނެ ކަމަށް. އާދެ، މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ވަންނަ އަނެއް ކަމަކީ މިކަމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ އިބްރަތްތައް. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ވަންނަ އެންމެ ފުރަތަމަ އިބްރަތަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ގައުމީ ބަތަލުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަން ދިފާއު ކުރުމަށްޓަކާ ކުރައްވާފައިވާ ގުރުބާނީތައް، މިކަމަށް އުފުއްލެވި ބުރަތައް. އާދެ، މީގެން ވެސް އިނގެން ދަނީ، ވަކި މީހެއްގެ ކަމެއް ނޫންކަން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމު ދިފާއު ކުރުމަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމު ހިމާޔަތް ކުރުމަކީ، ވަކި ދަރަޖައެއް ލިބިފައިވާ ވަކި މަގާމެއްގަ ހުންނަ މީހެއް ނޫންކަން. އާދެ، މީ މުޙައްމަދު ތަކުރުފާނުގެ ޖިހާދުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހާމަވެގެންދާ ވަރަށް މުހިއްމު އެއްކަން. އާދެ، ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިފައިވާ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިނގިންދާ އަނެއް އިބުރަތަކީ، މި ގައުމު އެ ކަމަކަށް ގޮވާލުމުން އެކަމެއް ކުރަން ޖެހޭކަން. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މުޙައްމަދު ތަކުރުފާނުގެ ޖިހާދުން ވެސް މިކަންތައްތައް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ފެނިގެން އެބަދޭ. އޭރު ދިވެހިން ގޮވާލަމުން ދިޔައީ، ދިވެހިންގެ މިނިވަންކަން ހޯދާދިނުމަށްޓަކާ ބަތަލަކަށް. އާދެ، މިކަން ވެގެން ދިޔައީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި މުޙައްމަދު ތަކުރުފާނު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިނިވަންކަން ހޯދާދިނުމުގެ ސަބަބުން. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަމުން ވަރަށް ގިނަގުނަ އިބްރަތްތަކެއް އެބަ ލިބިގެންދޭ. އަޅުގަނޑު ނިންމާލަމުން ވެސް ދަންނަވާލާނީ މިނިވަންކަމަށް 50 އަހަރު ފުރުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުގެ ހިތަށް ވަންނަ ކަންތައްތަކީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ގައުމީ ބަތަލުން ކުރައްވާފައިވާ ގުރުބާނީތައް. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި މިނިވަންކަމުގަ އެހާ އުފަލުގަ އުޅޭއިރު، މިކަމަށް ނަފްރަތު ކުރާ ބައެއް އުޅެފާނެ ކަމާއި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ކަންކަމުން ލިބޭ އިބްރަތްތައް. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. މާއިން ސިފަކުރާ ގޮތުގަ މިނިވަން 75 އޮންނާނީ ކިހިނެއް؟ ޓެކްނޮލޮޖީއާ ވަރަށް ބޮޑަށް ގުޅިފަ އޮންނާނެ. އެހެންވީމަ ދެން މާއިނަށް ވޯޓް ދެއްވަން އެސްއެމްއެސް ކުރަން ގޮތް ކިޔާލެވެން. އަޅުގަނޑަށް އެސްއެމްއެސް ކުރައްވާނީ ޖީއެމް ޖައްސަވާފަ، ހުސްތަންކޮޅެއް ދޫކުރައްވާފަ، 104 ޖައްސަވާފަ، 4888އަކަށް. މާއިންނަށް ފަނޑިޔާރުން ދެއްވާ ކުލަތަކަކީ، އެއް ރަނާއި ހަތަރު ރިހި.